Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai tupetupe magaaho nei ke he tuaga he fale mate he fale gagao ha Niue. Kua liu e Fakatufono kumikumi atu ke he falu tau fifiliaga ke he fā e aho gahua, pihia foki mo e tau fakatokaaga ma e tau totogi he falu tagata gahua Fakatufono. Taha e tagata ne kua toka atu fakakū ke he fale puipui, he mole atu e taha lekua ne kua moumou e falu koloa. Kamata e tau feua kilikiki he tau fifine, ka e nākai katoatoa oti e tau maaga, mo e kua feleveaki ai foki mo e tau feua netepolo. Ko e tuaga he fale mate ke he fale gagao kua nākai gahuahua mitaki ke he magaaho nei. Ko e tau aho kūkū kua mole atu, tokoua e tagata ne kua mamate, mo e nākai maeke ke toka leva, ha kua nākai gahuahua mitaki e tau koloa fakamomoko ke he fale mate. Ko e falu talahauaga mai he tau vala tala tutupu he Leo Taogo ha Niu Silani ne kua fakamooli ai he Iki Pule he Faahi Malolō Tino ko Pokotoa Sipeli, kua nākai gahua e tau koloa fakamomoko ke he fale mate he motu, mo e kua fakatoka kaeke kua fai tagata kua mate ke he motu, kua lata ni ke tanu fakamafiti ke he 24 e tulā. Pete ia, ha i ai e tau manako he falu tau tagata ke toka leva ha lautolu a tau matakainaga ke fakatali atu ai ke he tau magafaoa ke he tau motu kehe, ka e nākai maeke ke taute pihia. Ko e Aho Faiumu kua mole atu ne taha e matua fifine ne kua mate ai mo e tanu ai a ia ke he Aho Tapu. Ko e pouli he pō Gofua ne kua mate fakalutukia ai e taha tagata fenoga evaeva mai ke he motu, mo e kua liuaki ai haana tino ke he vakalele he Aho Ua ki Niu Silani. Kua logona foki kua fai mahina he lekua e tau e fale mate, ka e pehē ni falu mai he Faahi Malolō Tino, nākai lata ke tupetupe, na maeke agaia ke fakaaoga, ka e kehe e tala he Iki Pule ne kua pehē nākai maopoopo ke fakaaoga. Nākai iloa he magaaho nei ko e heigoa e tau fakatokaaga ke he fale gagao, ke taute ke mau e fale mate, ha kua nākai maeke a lautolu ke fai manatu fakakite, po ke fakatutalaaga mo e tau tagata fakapuloa tala. Pete ia kua puhala e tau fakailoaaga ha lautolu ke he Iki Pule, ke he tuaga he fekau nei. Kua lali ke moua taha fakatutalaaga mo e Iki Pule ke he aho nei, ka kua nākai manako ke fai tala mai ke he BCN, pete ni kua fita he fai manatu ke he tau tagata fakapuloa tala mai he tau motu kehe. Kua liu tuai e Fakatufono ke fakatutala mo e onoono ke he fakatokaaga ke gahua e tau tagata gahua Fakatufono ke fā e aho, ka e totogi ke lata mo e lima. Ko e tau faahi tapu kua mole atu foki ne fono ai mo e tau takitaki ulu gahua he tau lālā kehekehe Fakatufono ke moua mai e tau manatu ha lautolu ke matutaki atu po ke fakaoti e fakatokaaga nei. Matutaki atu foki e tau fakatutalaaga he Fakatufono mo e faahi he tau pisinisi, pihia foki mo e faahi pule gahua he Fakatufono, ke kitia ko e lauia fēfē e tau fakaholoaga gahua he tau tagata gahua Fakatufono. Kua moua e hokotaki fakamua mai he Public Service Commission, ko e liga tolu e department ne fiafia, ka ko e laulahi he department fiafia, ti ko e manako a mautolu ke kitia mo e maama ko e heigoa e tau kakano ia ne kua fiafia, po ke nākai fiafia ai, ti ko e amanaki au ke fakatutala mo e Niue Chamber of Commerce, mo e fakakite ai ha lautolu a tau manatu, ko e heigoa e tau mena ne kua maeke ia lautolu ke fai lagomatai foki a lautolu, kaeke kua kitia e lautolu kua nākai hagahaga mitaki e fekau nei. Ka ko e ha mautolu a fakatutalaaga mo e Niue Chamber of Commerce he mogo fakapā, tapu kua mole, ti a mautolu mitaki he ha lautolu kitia, ko e falu ni a mena ikiiki ne ai lā holo mitaki ia, ka ko e onoono ki mua, liga ko e mena nei, lagomatai lahi ke he tau tagata ha tautolu ne gahua he Fakatufono ne tokologa lahi. Ko e fakaholoaga fā e aho, ne fakatoka ke fakaoti ai ke he aho 4 ia Iulai, ka e to kitia ko e fēfē, kaeke ke oti e tau kumikumiaga he Fakatufono. Ko e falu a nei he tau hikihikiaga he Fakatufono kua lali ke fakagahua, ke fakaholo ki mua e tau fakaholoaga gahua he motu. Taha amanakiaga ne kua fita foki e fakatutala ki ai, ke lata ai mo e tau fakatokaaga ke he tau totogi ha lautolu ne he tau faahi technical, mo e kua moua foki e tau pepa mailoga. Manako ai ni ke fakagahua he aho 1 he mahina Iulai, ka kamata ai e new financial year. Ti ko e amaamanaki agaia a mautolu ke taute pihia kaeke kua ai moua tuai e tau totogi he magaaho ia, to backdate oti e tau totogi he tau professional technical people, ke lata ai mo e tau magaaho. Magaaho nei, ha i ai falu mena ne vivihu agaia, ka ko e mena pihia tuai ni ka e fakatokatokaaga pihia nei. Amaamanaki au ke lali ke taute ke hako. Ai 100 pasene ke hako e laulahi. To maeke ni a tautolu ke kitia ai. Ti ko e magaaho nei fakatutala mo e Public Service Commission, fakakite mai ha lautolu e tau manatu, fakakite age haaku e tau manatu, fakakite age e tau manatu foki he Kapeneta, ke he tau fakatokatokaaga nei. Ke maeke ia mautolu ke kau fakalataha ai ke kitia e hala ki mua, he tau mena ne kua mena. Mailoga lahi e tautolu mo e kitia maali ai e tau faiaoga, mo e tau toketā, mo e tau nosi, mo e tau leoleo, tau tagata pihia ka ha ha ia tautolu ne fa gahua. Pihia foki he falu a faahi gahua. Ka ko e ha i ai e falu a tagata ne kitia e tautolu ka moua mooli e tau qualifications, ka e fakaaoga. Pehē mai e Matua Palemia, kua holo mitaki e fakaholoaga transformation, ha kua moua mai e tau takitaki ulu gahua lalahi, po ke tau director generals, he tau faahi gahua, po ke tau ministry. Ko e hagaaoaga ki mua foki, ke fakatutala ke he tau pepa tupe he kautū, ka kitia foki e tau fakaholoaga ke he tau tupe, ha ko e falu tau hikihikiaga i lalo hifo he transformation. Ko e taha lekua i Alofi Toga ne kua tupu ai ke he faahi tapu nei, mo e kua tā atu ai he tau leoleo taha tagata taane ke he fale puipui, ke taha e pō, ha kua moumou e tau peleō afi ne toka atu ki Amanau. Pehē mai e faahi gahua leoleo kua tā atu e lautolu e tagata nei, mo e toka atu fakakū, ke lata ni mo e haana levekiaga mo e puipuiaga. Kua fakatoka mai a ia ki fafo he aho hake, mo e tau fakatokaaga ke nākai liu a ia ke taute foki e tau mena nei. Nākai amanaki ke tā ha hokotaki ki a ia nei, ka e to fakatumau e faahi gahua leoleo, ke kitekite atu mo e amanaki ke nākai fai lekua foki. Kua kamata tuai e tau feua kilikiki he tau fifine ka e ua ni e feua ne kua fakahoko ai ke he aho Faiumu kua mole. Kua ha i ai falu tau vihuvihu ha ko e tau fakailoaga ne moua mai he matapatu matakau kilikiki he motu, kua nākai tuai fai feua ke lata mo e tau fifine ke he tau nei. Ko e tau faahi tapu kua mole atu ne hiki he komiti kilikiki he tau fifine e fifiliaga ia mo e liu fakailoa e tau feua. Lalafi atu ki ai foki kua fai fifiliaga a lautolu ke hiki taha fakatokaaga ke he fakaaogaaga he tau pake palagi, to nākai talia ke lata mo e tau feua he tau fifine. Talahau e he takitaki he komiti kilikiki he tau fifine ko Puakina Kaufisi, tokohiva e matakau ne fakamau ke fetoko he tau nei, mo e to nākai fai matakau a Tamakautoga mo Hikutoi. Kitia foki kua fepakaki e tau feua kilikiki mo e tau feua netepolo he magaaho nei, ka e fakatumau ni e komiti mo e tau takitaki he tau matakau ke fakahoko ni e kilikiki. Ke lata mo e falu tau matakau kua uka lahi ke kumi magaaho he magaaho nei, ha kua fetoko e tau fānau ke he tau feua ne ua. Ko e tau feua he aho Faiumu kua mole, ne feoka e tau malolō ha Alofi mo e matakau ha Vaiea. Tā mua e matakau ha Alofi, moua e lautolu 307 e ola, tuku atu ai ke he matakau ha Vaiea, mo e moua e lautolu 48 e ola, kautū ai a Alofi ke he feua fakapā ia ha lautolu ma e tau nei. Ko e feua ke ua aki he tau matakau ha Liku mo Lakepa, ne kua kamata mua e matakau ha Liku ke tā, ka kua fakaoti tuai e fekau nei, ha ko e taha mauku ne kua hoko atu ai ke he maaga ko Lakepa. Ko e fakaotiaga ke he feua ia, to tuku atu ni ke he fifiliaga he komiti. To liu ke fai feua kilikiki ke he aho 14 ia Iuni, ha ko e falu tau lavelave, mo e amanaki kaeke kua holo mitaki e tau feua to fakaoti e tau pelē ke he mahina ha Iulai. Fakaoti mai hanei e ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke hoko atu ai ke he tau fakafiafia laga pasikala taholi he Rally of the Rock ke he aho Gofua, pihia foki ni mo e aho futi ika he maaga ko Mutalau ko e Uluvehi Marine Day. Manako ai foki ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke lata mo lautolu a tau magafaoa he matua ko Taimoka Utalo, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia he faahi tapu ka hau.